Muga, ukari muthikiria, nkugwate ugeni kiri mubango jwetu juria wendete, jwa Cietu na Kamano Ntuitu Mwari. Nario nkugonere karugono kani ka uria gwakari ntuku imwe, ntura imwe kwari na kaiji gaka. Na nwiji rimwe biiji bititikagua nontu bii mantu mono. Biiji, biiji ingiti na nchuna o umwe gwe. Ingiti imbi. Nyandari ingiti ndi wi mwiji. Nandi ntuku imwe nau kibarine nau, kirimarimu kiumira no. Ijo ntu kirimarimu kiauma ri, ina kiari. Kirimarimu giki, ati teka inya kiari o gwakari uju, o antu bakari nthiguru kanyomba au. Tija nginya mabari jakare mbio, bakigera minene nau nyuma. Aningi bagera, bagera, ya guja angi kwari na rwengu. Rwengu inkwitikia nurikene, rwengu iru ruciaraga ikiri. Na gikiri kimwe gitari gikiri. Kiari kirimarimu. Nandi bakugera kimwe nindi kiria kiaringa gikiri kiria, gikiri kiatuka kiaumira kiri kirimarimu gikinene mono, na nontu bwa muthuro kiameria ntura iria yonthe pap, indi kaiji kamwe kamatuka nontu ikoona uria kukarika. Koona kirenge kiu kiinche ritho ugwe, kiagera ukauga. Nandi, ntura yonthe yamerua. Kaiji kamatuka, kamatuka, kamatuka kera. Geta nturene iu ingi. Ntiubwira, kwina kirimarimu gikumeria antu naria ba ruguru. Itu matukeni butikariwe. Abera, ai, nagwe, i nawe ita mantu jaja jaku nagwe ja ngono cia karaja. Ugu nukara na ujugu mono ukithikaira tumantu twa nthu. Kaiji kabera aritu. Oi, mbere kathiri o uri, baigua mukono nau. Kaiji nako kauga nontu butikumbigua na nikia mbonie. Kaina, "Ii, mbeu igikirie, nu gwitwa? Nu gwitwa?" Kirimarimu giacokia, "Kinya utimbite, no mbijite." Bakirakirire, mbere bauga kirimarimu, tikio kiu bamerua, bathira. Kaiji nako nontu ikaiji kijite kari kwa matuka, tiko kau iberere, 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 kaugia kere, mwanka ntura iu ingi kera antu batikariwe, tiko kau kairi. Kwina kirimarimu kijite, matukeni tu. Ambera, "Murume gwe, tiga mantu jaku gwe kundu uchuru, tiga, tiga mantu imbiji kwa gucua gintu kia uruma." Akabera aritu, abera, "Mbitikieni." Gakinya kubera uu kata kaome, abera, "Gio kiria?" Akaina, "Mbeu igikirie, nu gwitwa? Nu gwitwa?" "Kinya utimbite, no mbijite." Aningi barariwa. Geta gakibera ntura o ntura, baukire kirimarimu batikariwe, na batakaigua, na bararigia kuriwa ntura cionthe. Nandi kirimarimu kireta kiramama. Angi kwari na kathaka. Gikumama uu, kianyira buru riu. Nandi tirio kaiji koona, baba inyathari mberire na batambigua. No mwanka ngerie uria nkabonokia. Kaiji geta gaka kiringo. Geta kajukia nta. Kagera. Gakuba. Kagera. Ritho. Kirimarimu kia muntu ritho. Kia muntu kairi ritho riringi. Gikiamia kanyua kiuga, "Aa!" Kanyua nako tiko kau. Gikwona kigakua ri, kiara kaiji njo nontu gwi nkwona numei. Gita kara gaka kanini, antu benu bari au. Kaana geeta na kibanga, kagiita pa! O moja uria kirimarimu kiaugire ri, antu barambiria kuumira au, bauma, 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 bauma na ng'ombe, na mburi. Nandi kwari na gatindiri kamwe ga kuuma uju kauga, "Oi, oi, oi, kajuju etera nkurirua, nkurirua gitaru giakwa, tukumeraniritwe amwe na gitaru." Kachoka guchwa gitaru gatonya kiarene. Kirimarimu kiera kaiji, itu bamwe tiga kinya ni nkue na gaka. Kirakua. Rugono rwetu rwa Nairobi ruru rwa kirimarimu, na ingwitikia nonderete gukara bwega, nonderete gwikaria na nkwire ukagia na ugua na ukagita kiau. Twita na mbere gwikaria na murimo juju jurio, na twerie njara, tu sanitize, twikire maski, na tugakethania na njara, na tukare micii kaingi riria tutina untu bwa gwita kuthithia ome. No kuurirua, kethira i Facebook uri, like page yakwa ya Kamano Ntuitu Mwari, kenda mantu jangi jaja ta jaja ngakwira. Kethira turi nawe kiri YouTube, winya ka button ka subscribe, na kajuga kagitune ikunenkanirie o juria tugaga, nenkanirie kinya gaka. Ibwega, stay safe.